Kitabu cha Isaya, muryango wa 43. Mulungu anaahidi kuwakombola at'ue. Mstari wa 1. Ela vikara Bwana iye ariyemuumba ninwi Israeli at'u a lukolo lwa Jakobu anaamba vivi, "Musogohe mana nidzamukombola, nidzamwiha na dzina renu, ninwi mu angu. Mundihokira na hat'u henye madzi manji, ndakala hamwenga nanwi, na miho k'aindamuhosa. Mundihokira na mohoni k'amundasha. Mana mimi ni Bwana Mulungu wenu, Mweri wa Israeli, mwokoli wenu. Nidzalazha Misiri kwa ut'u wa ukomboli wenu, nidzalazha tsi ya Kushi na Seba kwa ut'u wenu. Kwa kukala ninwi muna thamani matsoni mwangu, namuishimu na namuhendza, ndamboza at'u angu kwa ut'u wenu, na makabila ga at'u kwa ut'u wa maisha genu. Musogohe mana mimi ni hamwenga nanwi, ndareha at'u a lukolo lwenu kula mwambolero wa dzuwa na kukundzumanya kula mutsero wa dzuwa. Ndakwambira kwa vuri niambe, amboze, na kuko mwaka ndakwamba, usazulie bule, areheni anangu a kilume kula kure, na anangu a kiche kula pembe za dunia. At'u a kwangu osi nirioumba, ili manipe nguma mimi." Mstari wa 8. Israeli ndiye shahidhi wa Bwana. Arehe ao at'u masioona idzaho mana matso, mario k'amasikira idzaho mana masikiro. Mataifa gosi gandakundzumanyika hamwenga, makabila gosi nagathunganane. Ni h'ani kahi zao adimaye kuhubiri neno rino, na kufwanyesa maut'u ga kapindi? Namarehe mashahidhi ao madime kuthawalwa kukala ni hachi, ili kwamba angine masikire na maambe, "Ni jeri." Bwana anaamba, "Ninwi mu ashahidhi angu na ahumiki angu niriomutsagula, ili munimanye na munikuluhire, na mung'alire kukala mimi ndimi Mulungu, k'akudzakala na mungine, na k'akundakala na mungine. Mimi ndimi Bwana, na k'ahana mwokoli mungine hatha ni mimi. Natangaza nikiokola na nikianyesa, na k'ahakalire na mulungu wa kijeni kahi yenu." Bwana anaamba, "Ninwi mu mashahidhi angu, nami ni Mulungu. Ndimi Mulungu hatha vivi rero, na nindakala Mulungu, na k'ahana adimaye kuokola kula mukononi mwangu. Nindahenda kazi, na k'ahana adimaye kunizulia." Mstari wa 14. Kombolwa kula Babeli. Bwana mukomboli wenu, Mweri wa Israeli anaamba vivi, "Kwa ut'u wenu, ndahuma jeshi dzulu za Babeli, nami ndatsereza Akalidayo osi na machimbire kahi za meli zao marizozifurahia. Mimi ndimi Bwana Mweri wenu, muumbi wa Israeli na muthawali wenu. Bwana atengeza ngira baharini na hat'u ha kukirira kahi za madzi genye nguvu. Ambozaye magari ga farasi na farasi, majeshi na mashujaa ao marere, k'amadima kuuka. Madzangamika na kuzinywa here uthambi. Musikakumbukira maut'u ga kwandza hedu kugaaza maut'u ga kapindi. Lolani nahenda ut'u usha, vivi undadzamboza, vidze k'umundawona? Ndavitengeza ngira na miho ya madzi kuko nyika. Nyama a tsakani mandaniishimu, mbawa pia mandaniishimu, hamwenga na nyaa. Mana nidzaap'a madzi na miho ko nyika, kwamba nianwese at'u angu nirioatsagula, at'u ario niriodziumbira kwamba mazitangaze sifa za kwangu." Mstari wa 22. Dhambi ya Israeli. Bwana anaamba, "Ela k'amunihire h'enwi at'u a lukolo lwa Jakobu, mudzasinywa ni mimi h'enwi a Israeli. Kunireherera ana ng'ondzi makale sadaka ya kuocha na kuniishimira na sadaka za nyama. Simubagazire muzigo wa kumboza sadaka zenu za mutsere, hedu kumutsosha kwa kumumala ubani. K'amunigulire marashi, hedu kunikusha na manona ga sadaka zenu, ela ninwi mudzanibagaza dhambi zenu kunitsosha na uthiriri wenu. Mimi ndimi nigafutaye makosa genu kwa ut'u wangu mwenye, na sindazikumbukira dhambi zenu. Nikumbukuzani, nafojane, nenani maut'u genu ili mudime kugerwa hachi yenu. Mukare wenu wa kwandza uhenda dhambi, na aneneri enu makiniasi. Kwa vizho ndahenda abomu a hat'u haeri makale akolo, na ndahenda Israeli at'u a lukolo lwa Jakobu mangamizwe na kusholerwa."